Níib óolal úuchik u yúuchul le meyaja', úuchik u jóok'ol tuláakal le meyaja'. To'one' maaya'on. Para mí, un mundo, un pueblo, mucha lengua, muchos idiomas, un pueblo, un mundo. ¿Ba'ax u jach chuunil le meyaja', ba'axten ka k meentiko'on? Ku ya'alik Roby ten: Ka síijene', ka k'a'aja'an tene', ka káaj in t'aane' inglés kin t'anik. Ka binen ti' escuelae', áanalte' ich inglés kin xokik. Ku ya'alik le ku yaan te' Cancún, le ku yaan te' Playa: Ka síijene' español kin t'anik. Ka binen ti' najil xooke' libros ich español. Teen síijen Tihosuco, maaya kin t'anik, tin abuelo, tin mamá, tuláaklo'obi'. Ka binen escuela, juntéen ku láaj máatan jump'éel libro, mix juntéen in wile'. Ich español ts'íibta'an. Kin k'uchul secundaria u láak' jump'éel ich inglés ts'íibta'an. ¿Kux túun in na'atsil t'aan, ba'ax k'iin in xokik? ¿Ba'ax k'iin in wilik? Le túun k kaxtiko'on yéetel le meyaj je'ela'. Tuláakal máaxe' ka yanak ti' u páajtalil u xook ti' u na'atsil t'aan. Ba'ale' táanile' ti' k mu'uk'a'ankúunsik máaxo'on. Ba'ax k'a'abéet k beetik túun te' mejen paalalo'oba', k ajsik u yóolo'ob tumen ti' yaan le óolo'. Chéen k'a'abéet k ajsik taatatsil na'atsilo'on tu ka'atéen u puksi'ik'alo'ob. Ka u yaabilt u miatsilo'ob, ka u yaabilt u kaajo'ob, ka u yaabilt u máaxo'obi'. Tumen su'utsile', tene' chéen k'uchken tu'uxe' beey ka ka'ansajo'. Kin wa'ale': ¿Ka t'anik maaya? Ma'. ¿Ba'ax túun ka t'anik? Míin francés wa inglés, ki'ob teen. Si teche' maaya in wilik a paakat. Si a ni'o' maaya, ki'ob teen. ¿Ba'ax ti'al ka ta'akik? ¿Ba'ax ti'al ka ta'akik wa ma' maaya? Si a wicho' tu ya'alike' maaya. Ma'. Bueno, el objetivo del proyecto es mejorar la educación que está disponible en la lengua maya, así para poder fortalecer la forma en que los estudiantes puedan hablar de su alrededor. Es algo muy importante para todo. Bueno. Mi experiencia en esta comunidad, en Chanchén Primero, es satisfactoria hasta el momento durante los talleres impartidos de dos semanas. Son gratificantes para mí porque hemos estado implementando a los niños un material didáctico en lengua maya, animales, ciencia y medio ambiente, para que ellos sepan y aprendan más sobre estos temas que ellos están llevando. Yo considero que a pesar de que ellos saben la lengua maya, es de suma importancia que sepan más palabras, los implementen en su vida diaria, que más adelante, en un futuro, les va a servir a los niños. Estoy tan feliz y agradecido por ser parte de este proyecto y venir aquí a dar talleres con los niños. Níib óolal. Ma'alob k'iin, in k'aaba'e' Juana Bautista May May, in kaajale' Jondzonot, Quintana Roo, tene' yaan ten 11 ja'abo'ob. Tene' táan in xook tu noj najil xook General Vicente Guerrero. Te' súutuka' yaan in xokik te'ex jump'íit yo'osal le chukte'obo'. Le chukte'obo' jump'éel kúuchil kuxtal ya'ab ba'alo'ob yaan ti', yaan ti'ob xéexet'o'ob yáanal ja', bey xan yóok'ol ja'. Le yaan yóok'ol ja'o' jump'éel otoch ti' jáal ja' ch'íich'o'ob. Le je'ela' ku k'a'abéetal ti'ob uti'al u je'esikuba'ob. Kéen ts'o'okok u máansiko'ob k'iin, le chukte'ob xano' kúuchilo'ob ti' tu'ux le ch'íich'o'oba' je'el u páajtal u yantal u mejenilo'obe', wa mina'an le chukte'obo', le ch'íich'o'oba' mina'an kúuchil uti'al u yantalo'ob. Níib óolal. Níib óolal. Níib óolal ti' a láakale'ex. Níib óolal ti' a láakale'ex. Dios bo'otik. Dios bo'otik. Úuchik a taale'ex. Úuchik a taale'ex. A beete'ex u taaktal k kaambal. A beete'ex u taaktal k kaambal. Yéetel a siibale'ex. Yéetel a siibale'ex. Mina'an t'aan. Mina'an t'aan. Je'el u ya'alik. Je'el u ya'alik. Bix in wu'uyikinba'one'. Bix in wu'uyikinba'one'. Chéen ba'ale'. Chéen ba'ale'. K ts'áaik te'ex. K ts'áaik te'ex. U yuum bo'otikil. U yuum bo'otikil. Yéetel tuláakal k puksi'ik'al. Yéetel tuláakal k puksi'ik'al. To'one' maaya'on. So, es muy alegre por oportunidad por compartir con ustedes, por sus niños. Y tengo muy orgulloso de ellos. Ellos es muy valiente, ¿sí o no? Excelente. Entonces, Dios bo'otik por ayudar a ustedes niños con el proyecto. Dios bo'otik. Dios bo'otik por estudiantes. Dios bo'otik por su participación y por estar aquí. Y bueno. To'one' taalo'on ts'áa te'ex u níib óolalil, úuchik a meetike'ex u táakpaj, úuchik a cha'ike'ex u táakpaj le paalalo' te' meyajtik meen to'ona'. Ma' u jáawal u yóol maaya t'aan. Níib óolal chéen ti' taak in chan. Leti' ku chan jóok'ol tin puksi'ik'al bejla' ti' le k'iina'.